Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 29, 4 months, 2025. De, da·ode mijalode first-o na·simangna 89 kal·a, second-ode 20 kal·a mo. Da·ode anga uniko isape na·simangna on·atenga, mijalode bang·bata manderangan kal·jani agana mo, indiba bisong kal·a. Bisongni kal·aniko niora 81, 89, 20 kal·a mo. Jibongbo na·simangrang da·alo second-na house aro ending-rangko tariatenga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. Da·alni house de anga isape man·giminko na·simangna on·atgen. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen mo. De, gitalgipa manderang, angni video-ko namnikpaigenchim ong·ode, na·simang channel-ko subscribe ka·e donangpachina sakantiko molmolenga mo. De, da·alni video-ko house-o anga na·simangna da·alni video on·atenga, na·simang ra·e nina gita man·gen mo. Da·alni house de ian 4, 6, second-ni ending de 9, 5. Da·ode na·sima uniko kal·na gita man·gen, skanggipa 46, 64, aro 95, 59, 69, 96, 45, 54, 49, 94, 65, 56 dake kal·na gita man·gen mo. Iano mingchigni guti ong·katgen, na·sima uniko tarie kal·na gitaba man·aigen mo. Da·ode na·sima je mandean je biapo second man·a, na·sima ra·na gita man·aigen. Je biapo second man·ja, uamangde ra·na gita man·jawa mo. Anga na·simana pangnan second-koba tariatrongenga. Je mandean na·sima da·alni bako house-ko ra·na sika, 4 ming 6-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sikenga, 9 ming 5-ko ra·na gita man·aigen mo. Da·ode anga na·simangna iano mingchigni guti ong·katenga, niming na·simangna agane na·simang uniko tarie kal·na gita man·gen. Uniko tarie house ending uniko tarie kal·na gita anga na·simangna tariatman·aha mo, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna second-o pair number kal·na gita na·simangna anga pair number-ko tariatgen. Na·simang tarie kal·na skode pair number-ni jumangko nikode na·simang kal·na gitaba man·aigen mo. Da·ode da·alni pair number de anga all pair ra·na gita nangjawani na·simangna select ka·e on·atenga, na·simang kal·e nina skode man·aigen. Da·alni pair number de ian 33, 44, 44, 66, 77, 88. Iako ra·e nibo mo, second-o na·simang je mandean second-o ra·na sikenga, na·simang iako ra·na gita man·gen. Skanggipa uniko de na·simangna anga 77-ko on·atenga. Aro ia 66-ko on·atenga, ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode da·alni pair number de iarangan, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·gen mo. Pair number de all pair ra·na gita nangjawaniming na·simangna on·atenga. Da·ode na·simangna anga da·alni direct number-ko on·atenga. Da·alni direct number-ode ian 53, 54, 54, 56, 57, 58. Iako ra·na gita man·gen mo. Ripengrang, uniko de na·simangni namnika gita ra·na gita de anga na·simana ia 56-ko on·atenga, ia 54-ko on·atenga. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Da·ode na·simangna bon·kame anga hit number-ko on·atgen, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·gen. Da·alni hit number de ian na·simana 7 house-niko on·atenga, 73, 74, 74, 76, 79, 78. Iako ra·na gita man·gen mo. Ripengrang, uniko de na·simana ia 78-ko on·atenga, ia 76-ko on·atenga mo. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni video de rangsan isipa sakantikon mitela.